Aneno nia watye pol kaka eni. En ke ang'eyo nia kokoro waromo kinyuthra ni juwinjwa, calu tin watye i wel ma aneno watye wa dhano abora. En ke jucopo kiwinjo nia ng'adi gi ku ng'adi gi ku ng'adi gitye i tuko ma tin. Calu ke muweco eni, Mungu Rwoth ageno ng'a Samuel. Mo en tye Grace. En tye Mapenzi. Delin. En tye Irene. Eno ke mulube Desa. Mister Bongi. Eno ke Jisu te unou. Eno wen dhano ma watye kugi i tukone ma tin. Dong' wahero nia tem pa tuko walar wabwa nyutho ngo. Eno in re ma ibiwinjo nia tuko tiende nedi. Wado nyutho ri tem nang'o wadaru tuko. Eno system ma dong' watimo kudo doko nindo ma pol, aparo dhano ma pol ging'iyo kude. Dong' wabicaku tuko mwane, yei mako mae. Mina limbere. Anu tim. Ini be timiri yo kucame ni. Ini piny ulero nde con ca. Ineno ngo nia chai gi mito na juma dhiro ngwa acel. Eno, nyathi pa omera ca bedi ng'ini kukero kume alemba. Karibu. Wale, ucio maber? Wacio maber. Wanare wacio marac. Ucio marac ku lemba? Two papa pata jai magwei, na kibula luongo ke cidhu ciga kuca. Two ba uru jai. Jai. Two ba uru ne uku jai jangi. Ujala iya dong aweko gidong gidong di kuca. Fodi ani ngiting'a madhungu chai. Ai, ai, ai. Ana dok. Ber. Iwinjo lembe eno. Two pare daro jai ba. Eno king'eyo nia umira no be cicio andha eno ba. Umira ca kite ma nene kudo eromo galo dong. En efuro podho adi? Ikwano podho ma nyo ura yer gine. Le dit mandha. Poga ca de, ngor ca de be cek ungo. Ngor dong daro loro dong ma ko be bo. Ah ya ya, ke weka ca nene. Ya dong garan da cio ngo bini rac. Bini indras. Omira dong dei marac magwei ba. Ah, omira ineno two para ngo nga cam ngo. Eni nyeri ma Grace uringo ng'weny ma ku mito gode ngo, ibang'a kwedo ng'ara nyake ma ca yera su. Awiya para ma. Awiya kudu kum kumeno, yani kudu kuma keca kumeno. Mbe ire wa papa remo e ta kwa kum si. E omira, kale peri meni ke do kenen ke zode ni nyolo de za wiya manyir. E papa, le keni wa con mani nedi? Godo ke unyir de zo andha do kenen co re mbe ikin. Nyir de gima ico timo, nyir de timo. Bo ngo, ana hero ngo mira de. Omira, dong ikur vuta wiya para. Eh, omira, do ka kur vuta wiya peri nedi? Icitimiri be ng'ato dong be cio nedi? Ji be cio kuda. Papa, kud iweci kumeno. Kadong wan kwa dong ne nedi? Kawoni ci fodi iromo tho ngo. Pimo cwinyi tek. Omira, dong ikur vuta wiya. Omira eni ali pare rac ba. Kameni awiya yani. Ah, omira, piny peri moko nang'o utye ka moko de ma nyo wang'eyo pire ngo. Ba prof para bede, sende para tye gamo ma i kul. Mi kul ma nindo ca. Mange ni ba ng'a nyuthi ba, eno moko dong' in cidha ndaka won eni ba. Sende ibaze taxi. Ngo we ci ibaze ng'a? Ibaze ng'a? Ah, ibaze taxi man. Keca ngo. Ibaze taxi man egamu sende nyo ko moto. Okay. Umira, nyuth mange ba kene ma dong ibeci. Ke nyuth mange nia pio pio ma fu cwinyi ku mwonyo ngo. Umira, an do nena becicio. Eno dong ethum eno. Ungo, ka icio de dong ke nyuth ka piny no mange ya. Ethum eno. Umira, piny tye le di iweco rac. Ah, ungo do ke kwan piny no biro konyo awiya peri ya. Ino dong aneni dong ibecicio andha. Umira, atho ngo dit, kite mi weci kuro no no. Papa, le keni ke ci penje, papa penje me kuma nene, de cia cia de penje ni nedi ke? Dong kan apenje ngo ke dong in ineno ali pare, dong un ale un aryo ke wok oko un, aneno bene. Sina ng'umito wala winjile mi wotho ga de yero no, wado wotho winjo nia piny pare ni kama kuma eni. Eni fu weci kuro, omira, amito un ke wok oko, aneno utie ku ndiri di. Wan ke wang'eyo ni nedi nia piny pare ma wan i lal. Ah ngo, an ke an omin uru do, an ke an omin uru do, yani ya, an omin uru. Kamae, kamae endi. Ah ngo, an omin uru, aromo timo rac ngo. Umira ne, wiye beling dong aling'a. Umira, ke yer lembe no to ba. Kwan to piny peri mani kama ng'eno ba. In to ibedo ku piny le ka ba, diel gi, dhiang' gi. Mira, kawono awinjra maber. Iwinjiri maber? Aneno nia fodi iromo tho ngo e. Re nang'a iromo ero nyo ikwan peri piny no. Kuvuta wiya no. Adwa kuvuta wiya. Ku piny mutye kama leng' no. Dhiang' gi mbe iluba kwe? Ni luba no i ng'ei kin got. Diel ke? Jalo sene ja diel peri thum zo kuca. Diel moko tye kuca, moko re diel ca bedo mwa wan aryo. Ah. Bo le moko mbe, abiro lubo lembe eno. Mina limbere. Awe. Jalume, acidho. Isha. Jalume, acidho. In ago nduru mi tuko ngo ke jwero, ka yo dong kud iwaka keca. Awak wang'a mol ma yero jwero. Wan gi modo po mieno moko na neno. Bo. Ngo nyi be wak. An aneno nya umira mitongole pare cam sende ma keca de. Calu ka wiya pare de zo nyire ya. Pare wating'o dhu diel moko acel, wathumo acel, watimo ko nyathi lem moko nyanok ci nang lembe kadhu. Ma jang pare di tye cece ndhu jure ndhu diel. Ye, ye, umira akwano piny mi tuko ngo. Kena umira iba, umira kara kano dhiang' ori i kind got gi, diel are moko ni ori jalo sene gi ka podho, podho no wang'eyo ka kare zo keni. Podho wang'eyo zo. Saa ma kunyu bekadho, abikewo kumande nya ng'atu moko ci mung'eyo nya, piny pa umira ni bang'e mito ukel ma fodi aweco ngo, ka ungaci timo kuroga. Ero kwa ikelo. Umira, dhanu jukel ba, jukel piny pa umira zo wang' acel. Dwog zo. Awiya eca mito nya woi keca nya ng'a ng'a ero, wun utye awiya uke wok ko kuca. Umira kwano ko piny zo eca. Ikwano piny zo. Dong' aneno nya mito ang'o? Ai, an i kenda le moko dong' umbe. Ginde giwinjo migi. Giwinjo de ngo. Awiya ku umira. Kawoni aneno nya dong' mito ngo ubed ku can ma keca ba. Kawoni ineno, calu wegu daru tho. Kawoni ke an umin ma dong' an i kenda. Waku nyamego para ma min Alimbere kumeni. Dong' aneno nya wiye ni mito ang'o? Wadok kugi kani i bang'wa kwe. An kama adok i e, wabedo dhu ot pa papa keni. Awiya kendo ka gande uromo bedo ngo. Kawono ng'or pa wegwa de tye i podho. Ungura tiede, ng'wado sango kuno wabedo. Wek lipina weka. Ungura pe ni gani? Ah, to ungura papa pidho ku ng'or gica, i poga gica. Kularo nyang're mungo uru ukwayo podho para. En ekwa podho, piny mi ye tie ng'wado. Kwa podho para kare furo. Bo lembe tie kumae. Nani? Ginde ine wok kani lo nya kawoni. En ewire uringe tot kucango. Ekela rwoth kani. Dogi we. Ale, in tim kumae, cidhi gony ginde diel ma neni the yen can ca. Gony diel gica, mange kul gica, gweno gino zo jumaki wadok ku. Kama diel uciembe ku gweno gi zo, wan wabebedo kakeni, kama eke pim ke ebike ng'eyowa. Nani, nani ma gweno no de, ma gweno mano de. Eke pim ma ku gweno ke ebike ng'eyowa tinini. Lema ang'o? Awiya lema. I ubedo kwo Kenya, wan wanyir combe i kindwa, ci ubedo fura, ng'atu fura mbe. Diel ugwoki wan wa dhanu. Giciko ndwani, giciko wani. Diel. Awiya. Diel bici camo piny ma dhanu guyero girango. Wabilworo de diel ci wabiculo gi kuro. Ale ka kumeno ba. Ka kumeno aneno nya lembe bisendo le dit, awiya pa umira. Le din manda. Lembe podho. Igonyo kul no de. Igonyo kul no de. Eke pim. Gony kul no. Kul no igonyo ngo ba. Ke pim ni gonyo. Gony kul no, gony kul no waci kuro. Ale diel, gony diel ca de. Eno zo piny mubedo kura doka. I urombo de tie kara kaca. Papa leki, ke ibedo kia kia nya papa tho kari dok icaka bin kiwen caka bin le ku piny pare. Nani? Ke wek winy ma kumeno cen. An aromo de tiyo piny. Amito de nanga do agwok ko de wun. Imiti kwa kwando ngwande do bebedo kakeni. Mama leki de kura peri bici bedo rai papa leki. A eno jugony a eno. Ale wadok ku. Ale wuke ka ukwero bedo kungo e ubedi. Awiya maeni mito kwa nya gi ger le. Diel. Nya gi ger le. Azonga awiya eni radi. Eni nyithin awiya ma thindho thindho ere mubesendo die wic to an e zo. Nya diel gi zo nya udong' kuca. Wadwogo kuro. Aka, to piny pa umira zo nya gido gi nyotha nyotha. Mukwero nya kura agwoke an ci ubedi. Kene ma can ca ma Grace ca dong' be konya dong' nyathin ca nya edongo dong'. Ma ketho le pare de mbe. Le moko mbe, abineno ku gido fodi gituko kuda tuka ngo. Eno fodi saa migi. Aka. Azongo le pa awiya ni radi. Lembe nya wang'eyo cuny ke miya mi tuko. Jal, ike ni ai tin. Saro dong' mbe ba. Mister Bangi. Kuno nyingi ma Bangi ne ke ng'a mucako ya? De fodi ang'eyo bara ngo. Ke bed i iyi nya an, diel ende, kul ende, ku gweno no, amito ngo acel de urwiny. Ka urwiny abigweyi ma izonga zonga. Iwinjo si? Ah, in min Alimbere ke ing'ey nya dong' eno tic ma ler, in ma iwodho ng'or gi kud i podho, anyogi gi, kano ungura gi. Aha. Nyara, nyara ma ene ma ng'ic pare kende nango. In to le ma jubetimo i zo, nyathi pare nango bedo pare ling' ba. Nyathine de kuno kwanyo kura ne ma yori pa neyu mire kuno ya. Umbe ba, ekwanyo kura ma thugi, mi ba neu mire ngo. Re de le moko mbe, abira maro dere yo piny, ne de nyara, kudi nen marac kara ero kumeni ba. Oye dongo baba. Aha. Ya Grace. Do lem no wabitimo ni nedi? An ang'eyo ngo. Dong' ka waketho nya waketi ta kec i dho papa leki mwe de wabiromo ngo i kadiri mwe. Kine wan de fwa nyo wiya mi somo, fwa somo de kine fodi wan i oro 15. Ka waketho pi lem ma kumeno papa leki ca waromo ngo. Na dong' an aparo ba, nya wacowa kwa i kisiri kum lem moko ba watim i kom piny ma gibigamo ca. Lewa ge cidre an mi kwong' wi kisa ca an apenjo nya anyongo somo ecopo culi wi avi ma papa era somo ca. An re nang' aparo meno tie i wiya. Ah, wario. Aka, aka, nyara ma Grace. Ucoro. Lemo. Aparo nya tin ubino ku paro maber ba? Ubino. Wan do lembe doko tek, wado yore mi somo, in icam to wake bini benyi. Diel gi de kwa ceng' icak idwogo kudo no, enyongo dong' somo, yo wan wacopo timo ni nedi, wake weg waciko ba wasomi. Ai, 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 udieng' pi somo? Wan wadieng' pi somo. Kena awiya pa umira mudieng' pare pi somo, eba. Ini an gi asoma soma, awiya ya, asoma soma mi tuko. Acidh i somo ne mamalo ma julwongo université gino zo. Wan de ta kwa somo do kum Si wude de wade usom. Ciko nya boss, wake do kwa Kene somo. Woda ma Mister Bangi ma fodi tye code, fodi aketho bebedo yo i pacu ende. Ka wun ma wun anyira ma Eno tie mito pare, wan wamaro somo, dong' dhiwek wan wasom ica, in ve imaro ngo. Bo, an aneno kumande nya kawoni deni para mubedo i uru kende kende ci, de venya dong' diel e de romo de to ngo ba. Papa mukebedo de umeru do. Ije siro moko be Dong' kawoni, tosha. Kawoni aneno nya ang'o, wun nang' eber iwu nya ang'o. Ai, munya yo, ci wucidho gier munya yo. Papa leki, waromo ngo ka gier. Podi waromo Uromo ko, oro 15 romo gier ngo ni nedi? Papa leki, podi nyeri ma Celine Nen de ma ende. Gier ngo, Kane ma ende. Mano modo wagier. Nyara Madeline no. Kano usita ko mito wode wa somo. Ero dong' weng'u yabre. Ero dong' weng'u yabre. Wade wake wasomo ko watundi. Bo, aneno nya ya. Maber. Aneno nya lembe uwa ku watelo dhogwa e. Lembe ne dong ugedo ku kura kuli pacu kun abibino. Abibino neno nya aromo timo ang'o i kum program mune. Ku kura urwa be tundi pacu kun. Pi franga rio ma gucaku dong Lembe moko mbe, abitundo kuno. Nyara Madeline. Iloko? Somo be wotho nedi? Somo be wotho maber sana, baba. Bo, gir ang'o peri ma ube mitre ma nyongo uremiri? Edi baba, i somo eni jukwongo be ginde, jukwongo wacicak exam, jube yero nya wawil warare, yuk wiwa, bongu. Man ka wodong an abinwang'o piny eni kani. Kwan mange do, fodi yuk wi, wara, bongu kende. Mange ang'o? Malede. Ehe. Mange kwa piny ma nango kwa cam ma wacam i somo. Obi cawa sana. Mange ba Android. Yei, Android ebe mitre? Eh. Ino redo nyara idoko mundo andha nangu dong. Nyara yu kwiro pare mec moko tye dhog abic, uruo en jube ciwi. Ai, ina andha cingo ca meru ng'iewo mec dhog abic. Meru nere nyathi bang' ariyo meni mec ino wiko wang' lero radit. Mister Bangi. Mister Bangi. Aha, e ineno ba. In nyara lembe mit ongo ibed iwoth ku tiendi no. Iwotho ku tiendi din nyara ineno can din. Moto pa umira ma ceng' utho ca. Kara moto manyen nang'o? Bini ba zia taxman. Zia taxman ting'o para yung ku dwogo eni. Dong ini Mister Bangi, tic peri tie ni itero nyara i somo, ni do twiyo diel. Ni do cigamo nyara kud i somo, mange ni do cigonyo diel. Tic peri ni eni kende ba. Mange ku jumeri i kume. Man ke icok diel eni zo iteri ba vet, uket weng'i undo kulo zo tere ca. Ecob diel eni, pien ka ecobo diel zo be nyolo ang'wen abic, ang'wen abic. Itero nyara i somo, icigame, mange icitwiyo diel, mange igonyo. Etumba, amito ngo awinj lem mange. Nyara uru ka icidhi somo ku gweno. Nang' le peno za acoko dhoge. Eyo, baba. Ya Grace, itine zuri ya mawongo kuli somo. Ang'e ungu. Bo waketimo su wakecidhire Papa Leki kudong utimbre nedi iwa ya? Kod in ka juriemo wie wadok i somo no. Aparo ndhu papa mutho en alaro culo ndhu cioni wang'e ca. Ku tiendwa dwa wotho de nguba. Ai, Irene. Ini cake, e wiya ne makana via video via papa pale kinyesha. Amongo ya tabia jeni ni ku Mister Bangi. Madeline, abe mito in ilor kud i moto, nyo mito latero ware ma ku moto eni. Ya lembang'o? Lembang'o ngo ba, endi tye moto pa wegwa. Ero ma nyawo imaka keni pirang'o kumeni? Wuru de nyiewo moto. Wuru bedo jacan, ka ken wuwo gode wuru ng'e payo ungo. Ikena nga e. Wegwa kedo ke wodho wang'e kube ibe ciyo ku tiendi somo. Kadi wiro moto ina nitiere wa. Wun zo waco kuma na ara maro wuru na tho. Ka wuri yako cikole kur i kabuli kuca. Aya nwa shuru tho. Ware mwalo tundi lwanga shandisha ire. Wano wabu ngo, kuna mepaka dong'ane. Kano ngo miko takada ngo ringo moto wacikiwa. Amiyo ngo. Ber do. Ya Grace, anyonga be nega tine. Azungura radit, ebede kuwe wo inye ega mai papa yo, papa mama, mama yo. Mel min cake. Ebela. Ka ibe imira maka ngo. Ibe imira lenga mar bila bol wata kwa lore ibe imira maka. Pere ena delisha. Mie dwongo tundo eni pra. Ini andha zongo ra ini tin gibe gali somo ne. Aka, nyare na mito dwogi do. Macieko piny zona do manyen nyene. Jale ciongo ni game. Ecidho. Ka dong gigalo ku nyane pirang'o thuru geni? E jal, ini Mister Bangi ne tini go bangi to ku gweno ba. Pirang'o igalo thuru geni? Baba, ni ka ineno, nyango mo tye Irene gi ku Gracia. Awiya pa umin wuru ma mutho e. Juki ng'olo wa nya in be ng'iewo wa piny, ku umira kwong onego gi, gi kwong ero nya umira ma Mister Bangi gi wek piny. Ayo, kenen ma nego ko dhano e ba. Wang'a kwe. Cik inwang'u nya wan e wotye. Nya, e Mungu, nya an jacan de giyero lembe no de. Eh, nya in ng'o gari ma gari ere boyi. Acinega awiya pa jucan ca pare ku cinga wang' acel. Eh? Baba, kud inegi. Ene iwotho ku tiendi ka icidhi. Awotho ku tienda. E Mungu, e Mungu, e Mungu, yani ya kiri kiri do. Ini kene gyo ke lora kud i moto. Nyiri ma nyinga cende. Eni an abinego dhano ra wene. Aci de awiya ca ku cinga gira. Mister Bangi, ka tho in etho tura tura to jal ma rom kudi iweko juloro nyameru kud i moto. Lworo ka go gire munega. Ilworo ngo, in ene ang'eyo nya. Nyingi ma Mister Bangi eno be nyoti. Aka. Eni loka na ngo abedo apangu zetes na wiru tero en nyara i ginde i école kwende. Ai no go baba. Ke weka ki cio an gira gira. Eh, awiya, awiya, awiya ma gero vo eni kani? Mukwero gero ba. Karibu, Papa Leki pa Grace. Papa Leki pa nga? Pa Grace. Ah, Papa Leki pa Grace. Boy Irene afoyo. An a Papa Leki pa Grace. En kere awanyo wun ariyo ni zo fod abino i beng'wu. Rang'o wun ko ng'olo awiya para m'uci som? Nyathi peri ma pang pang ma dhila share ma ringo pa juke yo ku moto ci i école. Irene. Amito nga ma ng'uti na de ku cinga ende ba. Mar bino ni anego nyathi pa umira gira gira. Mange ka yera nya kud in a nga. Ano minu. Kud in a nga zore. Ayeri tie Papa Leki pa Grace. Eh? Niyero Grace en Irene re me ugengo lo siya awiya ca. Eyero de ena Mister Bangi ke tir to ko ya no ke doge gama Madeline. Ala neno nya nyathin mit. Nyathin mit, ibineno can i cinga ba. Abifudo. Ing'eyo si nya udong i cinga. Ber. Lembe moko mbe. In de Grace ayero yu nyang'o. Juk nyameru e, juk nyameru e. Ede lo panga mone ni cinga e. Do abe jukra pir acel. Ju maro iyero nya anega ngo awiya pa umira ku cinga. Nang' atong'o ng'utu no zo be podho kuca ca. Nang'a ku ng'uti inde de zo be podho kuca. In de ba. Iya, ya weke. Aneno nya bang' ariyo wube weko ot meni. Wube weko ot meni. Ungo deni paradi mudong wuru. Wake cidhi ba. Ba muyomba. Ago no ku tienda. Papa Leki eni ki ku nyare le ni ki cikado. Le moko pe fodi tu ke shidi ba muyomba eno. Awiya pa nyamira karibu. Ojolo ya. Eka umoko welo tu wec kumenedi? Ah, muyomba ya wek do moko kuma na lo. Wabineno shani kadho manaka. Icuku dongo dongo kuno ba. Eni ni ai ma papa doko piwa. Piny ci zo umin wegwa jacere i wiye. Pir moto pare gica. In ka waci somo nya dong papa leki wek nya dong. Wadok waci ku moto nda aciel e yode ngai mito zo nyarere mo ci kuda. Cingi watopo wegu ke, wegu lar ciko ne dong wagwoka do. Ke dong itimo rac kumenedi? Eni wane wan awiya ma nyire. E oro wa zo pare waci giera giera, eni wane otele mo de pe bang'e ya zo de. E ke un fute ko oro 15 kene uci bigero gero nedi. Ke yere in bene wayero fute wan was wan. Ba ka kumeno kwa ka cidhu kuca. Wakecidhu nda. Ute kuro ma da awiya ang'a ma tuna bang'we pa nyamira ba ka ka ma. Abewinjo min a limberi. Abewinjo nya gin de nya awiya nya gibeyo pagi kuca. Kena awiya me ciwa kani? Awiya meni nyo gicaku kura ma pang pang mir asara ba. Eno nyongo deje dong gibeci gero eno. Nya ma nyoro no zo giri ongo i paco ke jatine ende awinjo ku gweno ende nya gipe. Nyo gidaro gero eno nere. Podi kandie. Welo wendo wengo. Unwai gani ku jolwe? Wai ba mu Muyomba ngo. Watimo gin ang'o neke? Cidhi bang'a maber. Ah, eni in ibedo muyomba migi? Eyo. Ah, kane ende mok be gin ya. Ah, ah. Ngo mi racu ngo, emok andha ke dong kene me jwero do. E jaluo ebecamu de. Eni camu de. Ane kuno gi mara ma bino dala aro camu ya. To apara ke winy lem mukeli kakeni. A lem mukelo ti lem pa somo pa awiya endi e. Ah, somo pa awiya. Dong imito cul i wigi be nya nongo? Tie ngo nya amito cul i wigi. Piny pa wegi de tiere, pirang'o iketho gibesomo ngo? Ii, kene ma ende nya obino weci. In de ji bino wegi la pa somo. Ai, ai, ai. Eni dong ucidh do da kani pa newu e. Bo, jaluo. Jaluo. Wek ayer iri ba. Kite m'imok kuro no, an abemito ngo. Amito ngo anywe iri kite m'imok kuro no. Ali nyithin awiya ma pang pang ma ende ga sambe gi zo gicio kuca. Aro iri kumae. Ng'enya ila tie umira. In e ci amiti de ngo kande. Amito de ngo anena anena de. Cidha cidha kumae. Ah, awiya pa nyameru ke icok gi ciko gi do. Na lem ang'o gidong. Ano bino ku piny pa wegi ya. Ayero nya awiya dong ubedi bang'a kara awiya kwero. Dong lem ang'o? Wonadeli ne. Dong cal bigi. Nani ye, podi ipaka. Podi ipaka. Cingi wok i wec awiya kwende nyang'o. Wec awiya nyang'o. Ti papole ki pa Grace, ti papole ki para. Eh, nani? Kodi nanga, kodi nanga zo de. Kara kuna bro yumi wonada ku piny pa wegi. Jaluo e, abilwongo polisi kumi ba. Mbeka weka kasi ing'eyo tabu inaye ka. Kasi ing'eyo tabu piny ne. Aromo lwongo polisi kumi kawoni eni. Ai, ai. Itie lembang'o? Itie lembang'o zo ca kene eni. Kene kene gi pal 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 gicio kuda. Awiya eni ke ben wa bang'a ke aneno no. Ale kwaya ke ba. Awiya eni zo abicoko gi, abicoko gi i nam kwende sina lemi gi tum pare. Pare nam rapid. Eh? Baba ni in e de kare ing'o nywara nywara ma thoro ke. Nyara weki ba kamira nyware kumande an ajwigira ajwiga. In ang'o dhano ca zo ineno min wun jawiro nya ecidho fudi ni ing'eyo tabe dwogo de. Ekwero ni dwogo de. Siye ca dong eringo ica. An ng'ato anwang'o bang'a mbeka kae. En ang'o, ah, nang'o ndego kemiyi gi nyathi? Nang'o kemiyo gi nyathi ma ole na aciel aciel moko cigi kayo mo. Nere moko, jaluya moko, ware tele pare de mbe. Okay. Mami, mami, an atie, en jubera nya baba ringo ku moto mi tugo dengo baba gutho pare nya ngalo. Ah, eno ke winy manedi, eca nyo ng'at mange, eca nyo nying urombo aromba. Eni kene ka njade uru ringo ng'weny ma tir de podho ngo. Eni Ndrele ka judaro, judaro yio uru ya pare de jala nyo be i moto. Avu bedwogo. Ah, eno ke winy manedi, e Mungu ya, e Mungu ya, ni ai cione pudi la maga meno timere ngo i komere ti. Eh, ya Grace. Awinjo. Eni iwinjo lem moko muwinjire ire. Awinjo ngo korre nyamera. Nyayo, umin uru ma gine ca nya upodho ku moto tho. Eh, papa leki Sami. Nya eno kuro uru leki eno. Eh, uru leki ngo do, papa leki ngo kudi za. Gima kura pare rac ye ciol ve cunyu ndiye tia. Papa leki tho, ang'o nege? Nya moto, nya ringo ku moto ci nya tho. Moto pa wegwa ngo? Na nye becidho nya i magi. Moto pa wegwa ngo? Pa wegwa eca. Wego re pare tho de. Ene tho ngo na nge tho wang' abiro. Okro romo kuda dilingi tap eni. Iya, adele ko ya jo ye ku moto, ye ku moto. E oncle, sira simi dog dong manedi? Awiya pa nyamira weka, i kind anywar ma inywara kudo ca. Neno nga wiro ng'et ot bina cinga otabo ca. Aparo ya. Acio paro dong amen, amen. Ica ni wabedo wakuro piny ber lem moko tie ma kelo pa jadwong' eca ba. Lem ang'o an to kene kada kendo kuca i kind anywar ma inywara ca. Yaha. Ah, muyomba te wec m'iciko nga cia kuca ya. Era winji. Utenya ya. Eni jelo ya ci nye cidhi mang papa leki ca. Eni jugo telefon nya etho, eni avu para wok adwogo. Etho. Jelo ka tho atore ndu ka ci. Papa leki tho ta ku moto ka papa leki pa zode. Zode waci ma bara ko gi bango mir ODF kwendi. Di ci kuma jelo na atore ndu ka ci do. Eni dong kunye ke dong eni kunye. Waboye pare ka vera ci wabole na de. De pare lem moko mbe, wudok wun maber. Aye mama, piny pa baba ja zo ni kani? Piny pa uru kendu zo jukunye kuro do si kuny mwonyo zo ica. Piny zo dong udaro cidho pare, eni dong wadong ducu can diel gi poci dho dhiang zo. Zo jukunye kudo podho mani dho poga ca de julworo jukunye kudo.